Сэсэг Сосорова, Зэдын аймагай Сагаатайн нютагай. Хэн хэлэхэб. Аюулта дайн дажарта абын хүбүүд мордожо, хэдэн ондоо яһатануудаар хүдөөһөө холошоогүйнүүд хүндэ сабхи шэрээд, хүлөө холгожо ябаа гээшэб. Хэн хэлэхэб. Хэды хүнэй үри, хэды, хэды, хэды. Хэлэ амаяашье ололсонгүй, хэдынь харгыда хосоржо, хооһон нойтоор төөрижэ, халуун наранда харанхалжа, хүйтэнэй шэмэрүүндэ хүлдэжэ, хэдынь һураггүй үгы болооб. Хэн хэлэхэб. Хэды хүнэй үри, хэды, хэды, хэды. Эсэжэ сусаһан эжынэр эрын ажал хэжэ, унтарһан галгүй нюдэтэй, уйдхар гашуудалда дарагдаад, орожо ерэхыень хүлеэһээр олонхинь үүдэ хараһаар үнгэрөө. Хэн хэлэхэб. Хэды хүнэй эжынэр, хэды, хэды, хэды. Дайсанай хүлеэнһээ мултаржа, доройтожо зобоо зүдэрһэнүүдые, бусаад ерэһэн заримшуулынь бэеын шарханайнь эдэгээгүйдэ, ангиин дайсан болгоод, асуудалда татуулан хардуулаа. Хэн хэлэхэб. Хэды хүнэй үринэр, хэды, хэды, хэды. Мэндэ ябахадань хэрэглүүлэнгүй, мүнөө юумэ һонирхохооршьегүйнүүдые, үгын золыень шагнажа, үргүүлхэ тээшээ болоһонуудые хүшөөгэй дэргэдэ суглуулаа. Хүндлүү гэрэлнь хүргэхэл даа, хайрата үгөө үнгэнэрээ. Хэды юумэ үзэһэн, хэды, хэды, хэды. Эсэгэ ороноо хамгаалһан эрэлхэгшэ хүнүүд түсөөрөө, майн 9-нэй Илалтын мүнхэ дурасхаалта үдэртэ зураг дүрсэтэйнь ябахаар заншал болгон баталагдаа. Мүнөө байдалаймнай түлөө хэды үгы нюурнууд, хэды, хэды.